Сайн байна, хүндэтэ телевизор харагшад. Мүнөөдэр танда Буддын шажанай ехэ һургуулиин хуушан монгол бэшэгэй Баяр багша Бурхан багшын 12 зохёол тухай хөөрэжэ үгэнэ. Бурхан Будда Шигэмуни гэгээнээр анхандаа гурбан асанги галабай урдаһаа хамаг амитанай туһын тулада гэжэ дээдэ бурханай бодиин хутагые олохоб гэжэ бодиин сэдьхэл үүсхээд, тэндэһээ гурбан асанги галабай буянай суглаан ба бэлгэ бэлигэй суглааниие саглашагүй хуряажа, эсэстээ Акаништын орондо түгэс жаргалангай бэеые элитэ болгон бурхан болоһон байна. Мүн тэрэ агшандаа 100 күлти тоото юртэмсын орондо хубилгаанай бэеын тиин сэнгэлээр 12 ехэ зохёол үйлдээд, дээдэ хубилгаанай бэеэр Түгэс баясхаланта тэнгэриин орондо заларжа байһан байна. Эртэнэй юрөөлэй энэ юртэмсын зоболонто амитануудые энэрэн, тэндэһээ туһалхын тулада замба түбидэ заларжа бууһан байна. Тиихэдээ энэ болбол энэ Тушитын оронһоо манай замба түбидэ егүүдхэһэн энэ түрүүшын ехэ зохёол болоно гэжэ хэлэхэдэ болохо. Тушитын орон, Гандан илгаатай гү? Тушитын орон гү, али бурханай оронууд гэхэбэл, энэ ном соо хэлэхэдэ иигээд хэлэгдэнэ. Гурбан асанги галабай буянай суглааниие хуряажа байха үедөө гэнэ, энэ эсэстээ Акаништын орондо гэжэ. Вообще оронууд гэхэдэ ойгуургүй, замба түбиин оронууд ехэ ойгуургүй олон болоно. Замба түби гээшэмнай ганса нэгэ орониинь болоно, тиихэдээ 100 күлти тоото юртэмсэнүүд сооһоо, энээн соо оронуудай нэгэнүүдынь гэхэдэ, жэшээнь хэлэбэл, энэ Акаништын орон гэжэ хэлэнэбди. Акаништын орон гээшэмнай юу гэхэдэ, энэ тэндэмнай ерээдүй сагай бурхадууд гэхэ юм гү даа, хамаг бурхадуудай болбосордог али бурхад болодог тиимэ газар гэжэ хэлэхэдэ болохо. Вот тэрэмнай Акаништын орон гэжэ хэлэнэбди. Тиигээд Акаништын оронһоо гадна ондоо, тэндэмнай жаргалангай бэеые эдлээд, тэндэ бурхан болодог гэнэбди. Тиихэдээ энэ бүрүлгү гээшэ хубилгаанай бэеые дүрсэлжэ, энэ Тушитын орондо, бурхамнай Тушитын орондо залараад, и Тушитын оронһоо манай юртэмсэдэ, замба түбидэ заларһан түүхэтэй. Тушитын орон ямар орон болоноб, хаана байдаг бэ? Зай, Гандан гэхэ гү, али Тушитын орон гээшэмнай илгаа үгы, тэрэ нэгэ газарые хэлэжэ байна. Тиигээд тэрэмнай ямар газар бэ гэхэдэ, тэнгэриин хогооһон агаарта оршоно гэжэ тиигэжэ хэлэхэдэ болохо байна. Тиигээд ном соо бэшэхэдэ байна, тиигэжэ байна, бэшэгдэнэ. Энэ тэнгэри болбол Сумья болон Нирманаразиин дунда оршодог гэхэдэ, баһа олон орон газарнуудай тэрэ дундахи газар гэжэ хэлэхэдэ болохо юм гү даа. Зургаан хүсэлтэ тэнгэриин дүрбэдугаар дабхар тэнгэри гэхэдэ, тэрэ зэргэ зэргээрээ гээд, энэ түрүүшын дабхарта нэгэ тэнгэри, хоёрто, гурбадахи, дүрбэдэхи, табадахи, зургаа гээд, тэрэ хүсэлтэ, жаргалта тиимэ тэнгэринүүд бии хаш даа. Тиигээд тэрэ болбол энэ Тушитын гү, али Түгэс баясхаланта гэхэдэ, тэрэ оромнай болбол энэ дүрбэдугаар дабхарай тэрэ тэнгэри болоно. Тиигээд тэрэ болбол энэ Тушитымнай орон гэхэдэ хоёр янза хубаардаг байна. Тэрэ ном соо бэшэгдэхэдэ, дотор хүрээлэн и гадаа хүрээлэн гээд хэлэгдэнэ. Дотор хүрээлэн гээшэмнай, жэшээлбэл, энэ мүнөө болбол энэ Майдар бурханаймнай орон гэжэ хэлэнэбди. Майдар бурханай орон гэхэдэ, энэ, ну, бурханай орон гэжэ хэлэе л даа. Гадаада хүрээлэн гээшэнь тэрэ юу болоноб гэхэдэл, энэ тэнгэринүүдэй сэнгэлтын орон гэжэ хэлэхэдэ болохо. Жэшээнь болбол энэ манай Буряад орон гэжэ хэлэхэбди даа, Буряад ороноймнай, жэшээнь, нэгэ аймаг абаха болоо бол, энэ общаар хэлэбэл, энэ Буряад орон гэжэ хэлэнэбди, дотор гэхэдэ болбол нэгэ аймаг юм даа. Жэшээнь, манай Ивалгын дасан гээд хэлэе л даа. Вот энэмнай болбол энэ дотор бурханай орон гэжэ, тэрэмнай Майдар бурханай орон гэжэ баһа тиимэ гэжэ хэлэхэ. Тиигээд энэ хоёр янзын хубаагдадаг байна. Тиигээд энэ гадаада, дотоодо гээд, энэ болбол сэнгэлтын ехэ газар гэжэ нэрлэгдэнэ. Тиигээд энэ Түгэс баясхаланта гэжэ хэлэнэбди. Түгэс гэхэдэ исполненный, баясхаланта гэхэдэ радость гэхэ юм даа. Тиигээд тэрэ тиимэ ехэ тэнгэриин орон гэжэ хэлэе л даа. Тиигээд Бурхан багшамнай тэрэ орондо хубилгаанай бэеэ дүрсэлжэ, тэндэ, тэрэ оронһоо манай замбуулинда мүндэлһэн. Тэрэ түрүүшын ехэ зохёол гэжэ, тэрэ зохёол гэжэ болоно гээшэ.